Sèngko' satèya dhungèngnga polè sè bul-ombhulla dhungèng jârèya, iyâ rèya tolang lengngen sè èghâbây tatengnger. Dhungèng rèya asal molana, iyâ rèya, dhâri carètana Pangèran Cakraningrat kapèng empa', sè nyama kènè'èng Radèn Jurit, sè kasebbhut kèya Panembahan Sidingkap. Ma'lè sajân ghenna', na'-kana'. Orèng Madhurâ, otamana orèng Madhurâ Bârâ', sampè' abâri' pangalem dâ' Pangèran Cakraningrat kapèng empa' rèya kalabân sebbhudhân Kembhângnga Naghârâ. Ah, sèngko' ngèjhungnga ghâllu, yâ. Ngèjhungnga kèjhungan sè bul-ombhulla Kembhângnga Naghârâ. Èdingngaghi. Onènga panjhennengngan sadhâjâ, para pottra è Madhurâ. Jhâ' dhimèn ghi' bâkto jhâman rajâ, bâdâ Kembhângnga Naghârâ. Kembhâng buru dhâri Sembilângan, karatona è ka'dissa'. Mongkèng bârâ' lao'na Bhângkalan, samangkèn pon dhâddhi dhisa. Pangèran Cakraningrat pèng empa', kasebbhut Sidingkap jhughân. Kasastrèya buru ampon nyata, sodi ambilla naghârâ. Kantos samangkèn sastrèya buru èjhi-pojhi ta' bu-ambu. Dhâddhi kaca kebbhâng para ngolè è Polo Madhurâ. Dâ' iyâ kana', ta' iyâ? Kèjhungan sè bul-ombhulla Kembhângnga Naghârâ. Iyâ rèya sè nyarèta'aghi Pangèran Cakraningrat kapèng empa' sè karatona bâdâ è dhisa Sembilângan, è pèngghir bârâ' lao'na kottha Bhângkalan. Satèya karatona la adâ' karè, rè-karèna, karè lampet to, sabâb la èparobbhu bi' kaom ponjhâjhâ, bi' kaom kompeni. Yâ. Adâ', yâ, dhungèngnga. Lambâ' ghi' bâktona neng Madhurâ Bârâ' rèya ratona Pangèran Cakraningrat kapèng empa', otabâ Radèn Jurit, neng Mataram bâkto jârèya bâdâ pambrontakan. Iyâ rèya Cèna abronta' dâ' Rato Mataram. Arapa rèng-orèng Cèna sapolo Jhâbâ yâ mè' pas alabân ka Rato? Yâ. Yâ polana Rato Mataram, la rèng-orèng Cèna jâ pèlè kasè. Yâ, pèlè kasè, sèngghâ orèng Cèna rèya ngamok, sampè' dâteng dâ' karaton, ratona bisa èpakala, karaton Mataram otabâ Kartasura jâ bisa èkennengngè bi' rèng-orèng Cèna, yâ, sè nyamaè Kapitan Kuning, sè ngatowaè nyamaè Kapten Kuning, orèng Cèna, yâ. Yâ, tantona Mataram mènta bhântowan dâ' Bâlândhâ. Tapè orèng Bâlândhâ yâ lo' bisa makala kèya. Manca orèng Cèna sa-Jhâbâ padâ apolong neng Mataram, neng Kartasura, padâ nyerbu karaton. Ratona sampè' bisa èpakala, buru. Ah, sè kaangghuy aghântè karaton neng Kartasura, palaju èangkat, yâ. Iyâ rèya pottrana Rato Mataram dhibi' sè anyama Pangèran Kuning, sebab bi' kaèna tao èbuwâng dâ' lowar Mataram, iyâ rèya dâ' Ceylon, polana lo' cocok. Antara kaè bi' pottrana lo' cocok, sèngghâ Pangèran Kuning, yâ, èbuwâng dâ' Polo Ceylon. Ah, salana Rato Mataram jâ pakala bi' Cèna, èolok Pangèran Kuning pas moso orèng Cèna èangka' padâddhi rato neng Kartasura. Yâ, Rato Mataram moso atoran tebingong. Dâ'lemma palaju karaton bisa sampè' pakala, bisa sampè' ratona èghântè? Mon lo' mènta bhântowan dâ' to-rato laèn, yâ sossa rèya. Akhèrra Rato, lekkas koca'na, Rato Mataram bi' Bâlândhâ pas mènta tolong dâ' Rato Madhurâ Bârâ', iyâ rèya Pangèran Cakraningrat, kaangghuy ngosèr, kaangghuy manyèngghâ rèng-orèng Cèna moso Pangèran Kuning, yâ. Yâ, Pangèran Cakraningrat empa' ghellem abhânto. Èngghi, Rato. Iyâ, Kompennè, sèngko' abhântowa. Tapè jhânjhi. Bâdâ pakon, bâdâ pakan. Mon engko' lagghi' mennang, yâ, bisa ngusir rèng-orèng Cèna dâri Kartasura, bisa ngusir Pangèran Kuning dâri Kartasura, sèngko' mènta ombhâlân. Apa ombhâlâ? Ca'na Bâlândhâ moso Rato Mataram. Ombhâlâ mon lakar engko' bisa makala, mon engko' bisa mennang, dâri Ghunong Lawu ka tèmor jâ bâgi dâ' engko'. Dhâddhi, dâri tana Ghunong Lawu ka tèmor ajâ bânnè kobâsana bâ'eng, tapè kobâsana sèngko', Pangèran Cakraningrat kaempa' dâri Madhurâ. Yâ, poko' bâ'eng bisa makala. Dâ' akhèrra kalabân kakowadhânna santana dâri Madhurâ, Kartasura bisa èpakala, rèng-orèng Cèna bisa bânnya' sè èpatè'è, Pangèran Kuning bisa ètangkep, saèngghâ Kartasura bisa èbâgi polè, èpabâli polè dâ' Rato Mataram. Bâliyâ onèng. Ah, satèya kana', Pangèran Cakraningrat kaempa' karè naghi jhânjhi. Ah, torè, Rato. Mara, Bâlândhâ. Jhânjhina, opana. Bâ'eng kan ajhânjhi mon engko' mennang, bâbâ Ghunong Lawu ka tèmor, arèya dhâddhi tang kobâsaan. Yâ la, la molè bâ'eng dâ' Madhurâ. Yâ ghi' bilâ-bilâ. La, èbâghi la, bâ'eng. Pangèran Cakraningrat kaempa', yâ molè, bâdâ bândâ, yâ, molè. Tapè lan-bulân ètè'-dântè' dhâbuwân, yâ, adâ', adâ' sarbâlina. Ètagi li-bâliyân dâ' Rato Mataram, adâ' sarbâlina. Yâ, akhèrra, sèng lalapor jhânjhi, Pangèran Cakraningrat rèya palaju ngamok. Bâbâna Rato Mataram sè bâdâ neng bâbâna Ghunong Lawu ka tèmor èserbu, èkobâsaè, sampè' to-rato neng ka tèmorra Ghunong Lawu takluk kabbhi dâ' Pangèran Cakraningrat kapèng empa'. Bâ, ruwet polè. Bâlândhâ moso Rato Mataram ruwet polè. Iyâ, neng Jhâbâ Tèmor otamana la bânnya' noro' dâ' Pangèran Cakraningrat kapèng empa'. Dâ'lemma cara? Ah, mon dâteng bhântowan polè dâri Batavia. Dhâddhi Bâlândhâ ajân madâteng tantarana dâri Batavia, ngèpong, ngeroyok Pangèran Cakraningrat kapèng empa'. Sè la èkaroyok, senjatana lebbi maju. Akhèrra bânnya' tentara Madhurâ, tentara Madhurâ sè bânnya' sè matè, kala. Kaangghuy nyarè salamet, Pangèran Cakraningrat kaempa' pas buru nompa' parao nyabrang dâ' Banjarmasin, Kalimantan. Ca'na dhibi' mènta tolong dâ' Rato Banjarmasin, terro salameddhâ. Lo' èpèghâ' bi' Rato Mataram, lo' èpèghâ' bi' Bâlândhâ. Tapè ropa-ropana, dâtengnga dâ' pelabuhan Banjarmasin, sabhâligghâ. Lo' èbhânto, mala èpèghâ' moso Rato Banjarmasin. Pangèran Cakraningrat kapèng empa', bi' bhâlâ karabhâna, bi' pan-bârâmpan bhâlâ sentana. Èpèghâ' pas èpassra'aghi dâ' Bâlândhâ. Ah, passra'aghi dâ' Bâlândhâ, ètangkep, pas èbuwâng. Èbuwâng dâ' Polo Ceylon. Pangèran Cakraningrat kapèng empa' bi' keluargana èbuwâng dâ' Ceylon. Tapè sè rato, tadâ' rato, pamimpin, neng Ceylon Bânnya' kèya lajhuwân orèng sè noro', sè toro' oca' dâ' abâ'. Kabâtèr, Bâlândhâ ngèding jâ' Rato Madhurâ jâ bânnya' bhâlâna polè neng Ceylon. Akhèrra èyallè. Èyallè dâ' Tanjung Pengharapan neng Afrika. Otabâ Tanjung Pengharapan èsebbhut kèya Kap de Good Hope. Ca' Bâlândhâna Tanjung Pengharapan jiyâ Kap de Good Hope. Sampè' akhèrra Pangèran Cakraningrat kaempa' jâ atèngghâl omor neng Kap de Good Hope jiyâ. Neng Tanjung Pengharapan, yâ. Pola tèngghâl neng Kap de Good Hope, yâ, kana', bi' rèng-orèng Madhurâ pas èsebbhut kèya, yâ, Panembahan Sideng Kap. Sideng rèya tèngghâl omor, Kap jâ dâri oca' Kap de Good Hope, yâ. Dhâddhi Pangèran Cakraningrat kaempa', Radèn Jurit, yâ, saamponna tèngghâl omor, èsebbhut kèya Pangèran Sideng Kap. Saellana Pangèran Sideng Kap jâ tèngghâl omor neng Tanjung Pengharapan, sè aghântè dhâddhi rato neng Madhurâ Bârâ' rèya pottrana. Iyâ rèya Pangèran Cakraningrat kalèma'. Yâ, karatona èyallè dâri Sembilangan, bâ' na'as mon karatona Sembilangan, ancor, pas èyallè dâ' Bhângkalan. Karatona sè jâgâ Pangèran Cakraningrat kalèma' jâ, karatona pas èyallè dâ' Bhângkalan. Ra'yat aman polè. Tapè Pangèran Cakraningrat ghi' mellas, kana'. Yâ, mellas. Bân taon, papolè mon tellasan, bânnya' orèng nyèlasè dâ' bângatowana, dâ' rèng towana. Tapè abâ' rèng towana makamma bâdâ neng Kap de Good Hope. Dâ' remma cara engko' sè nyèlasè? Èntarra jâu. Akhèrra Pangèran Cakraningrat jârèya pas mènta èdhi dâ' Bâlândhâ, terro ngallèya makamma kaèna dâ' pamakaman Ermata. Kèdhin. Kèdhin, yâ, ca'na Bâlândhâ. La allè. Sèng orèng la matè. Allè, mon bân sanggup. Nah, kèdhin la ollè èdhi dâri Bâlândhâ, dâri kompènè. Rowet polè. Lu, sè dimma dhâggi' pasarèna kaè rèya neng Kap de Good Hope? Apa sè tandhâna? Sèng koca'na orèng sè tao, apo'-tompo' kennèng. Akhèrra pèkkèr, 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 pèkkèr. Pangèran Cakraningrat kapèng lèma' pas enga' dâ' dungèngnga sala sèttong tokang pèlèddhâ Pangèran Cakraningrat kapèng empa'. Pangèran Cakraningrat kapèng empa', Radèn Jurit, jâ kana', tojjhuna pèlèt, ko. Tojjhuna pèlèt. Sè bâkto mènta pèlèt, tokang pèlèt, mon la dâpa' dâ' tanang kacèr, ma' lo' bâgi, yâ. La, la, jhâ' pècet, la, jhâ' pècet, jhâ' pècet, Bu. Apa napa ghânto, Rato? Tang tanang neng sè kacèr rèya tolèngnga neng salajâ, neng sèttong. Lo' acangka. Kalè rè sakè' ko' mon èpècet. Uh, koca'na Pangèran Cakraningrat kapèng lèma', arèya ghâbây tatengngèr. Nyarè tolèngnga mayit-mayit sè bâdâ neng kennengngan neng bâbâ pasarèna kaè, yâ. Sarè, mon tolang lengngenna, tolèngnga namong èttong, ajiyâ tolèngnga tang kaè. Nah, akhèrra andi' pangghâli kantha jiyâ, palaju Pangèran Cakraningrat kapèng lèma' ngotos pan-bârâmpan orèngnga mangkat dâ' kennengnga pamakamma kaèna neng Tanjung Pengharapan. Yâ, dâ-padâ ka sareng orèng sè èsoro nyarè. Èkalè pan-bârâmpan kobhurân, akhèrra pas mangghi ongghu. Yâ, tolèng orèng matè asèdâkep, salajâna tanè ghenna' sè kanan, tolang lengngenna yâ cangka duwâ'. Sèttong coma neng èttong, lo' acangka, kan biasana duwâ', ta' iyâ? Ajhânjhâ neng èttong, arèya, ca'. Arèya patodu dâri Sè Kobâsa. Pas èpapolong, èangka', sabâ molè dâ' Madhurâ. Èmakammaghi neng makam Air Mata. Dhâddhi, makamma Pangèran Cakraningrat kapèng empa' sè neng Air Mata, jâ kana'. Ngghi, iyâ rèya, ngalè tolèngnga Pangèran Cakraningrat sè neng Tanjung Pengharapan, neng Kap de Good Hope jiyâ. Kalabân tatengnger, yâ, iyâ rèya tolang lengngen sè coma neng sèttong. Bâriyâ dungèngnga tolang lengngen sè èghâbây tatengnger.